Sa ta ma mbu nơm chroh ma Kôranh Brah. Phàm những người tin Chúa đều hiệp lại nhau. Mbu nơm chroh ma Kôranh Brah, mâu geh ôh nuyh nchăng. Hơi sĭt păng. Mâu geh ôh bunuyh nchăng. Lĕ rngôch păng tâm rnglăp, lĕ drăp ndơ jêng ndơ êng mâu lah ndơ ndrel. Ndơ ndrel. Nĕ nau i jêng tŏ, jêng đăp mpăn nau tâm gop, đăp mpăn nau ndâk njêng, đăp mpăn nau i, hay lah păng lăp kan, mâu geh nuyh nchăng. Kơt êng kan aơ, kơt êng kan ri, mâu geh nuyh nchâp, nuyh nkhŭm, nuyh đă, nuyh ntrôl, khân păng, tơ ma nây Yuăn bu lah tự do chúng ta gây dựng. Đó mới là Hội thánh tín đồ lớn mạnh trong Chúa. Nếu chúng ta khay ba đŏng, khay ba ma mẹ sai năm, tăp ti mông run đa, thek ta group ri, mông nar pe a ho, ong ra no bun, nơm la program, nơm păng nơm bun ngai, thì hăn tin yơ, bơ na prao bun bu, kra, bu kra, kê si tâm bu ba. Nchah, ong nui nchah nê. Năng ai geh đŏng iPhone mâu lah uănh ta gŭ sa đŏng, không thèm đấy. Dù cái người trưởng ban hoặc phó ban, thư ký nhắn tin nhắc nhở cái con chúng ta trong group đó, không có ai thèm để ý. Saơ ri jêr ngăn, saơ ri jêr ngăn. Mục sư Phạm Minh Cực còn là nè. Lah run nau Brah nê, yơk ngăn tâm sat. Njroi ngăn sa run. Hăn ta run sa. Bơ mâu ji ta lah ji. Mâu ji săk ta lah ji săk. Mâu ji sêk ta lah ji sêk. Mâu ji gŭm ta lah ji gŭm. Mâu ji kop ta lah ji kop. I nau i ra hăn đê, njroi ngăn tăp ma ngi ra. Lah nau aƀă hăn kơ đôi ngai. Lah nau aƀă nda ăp prăk kơ đôi mâu ri. I nau a ƀon ri. Lah ji nhĭ rnhă tâm sat ô gâp ji mâu ƀă tâm sat nhĭ rnhă na rame. I he gơnh ro i mbơh nau ri. Kăn yô̆ gâp na ram mâu geh tăp. Lah nau aƀă he mâu geh kơ ri. Nê jêng lah. Đăp mpăn, mâu đăp mpăn dah mâu jăk lŭng. Mâu đăp mpăn dah mâu ŭch lah gơh ŭn đau lơi. Yah đăp mpăn ndâk njêng kan Kôranh Brah mâu geh bunuyh nchăng. Mâu geh bunuyh đă. Bưng ji mi vay lah Brah. Nê nau koh si ngih Brah yơh. Aơ, nê ji băng. Kơ ƀă geh đăm uănh. Kơ ri mâu hôm saơ geh mi ntoh ra ngơ, kơ ri kơ ƀă ntoh, kơ ƀă mâu. Nê ŭch ma he, he lah, nê he sek uănh tâm ăp nau. Kơ ri uănh đŏng, ngih Brah he uănh ma tay. Chăn ha tay. Amen. He ŭch ngăn ngih Brah he uănh ma tay. Yah đăp mpăn he tu lăng. Chúng ta tự do có thể gây. Tih di, tih tâm nkleh. Yah, lah tih di nê tâm nkleh, tâm jưch. Lah he gleh nê he nsŏng ăn jok đê. Tih lah ăn nkleh, gleh he nsŏng. Bu mâu lăng ai sôr nau hŏ lah. Bu i mâu lăng he nkah ăn păng jêng mih lăng. Ăn he gĭt nanê̆ lah đăp mpăn he bu. Lah he lah mâu si ê pa nê. Si ê pa jêng nê ƀă geh. Mâu kơ ri he phung chroh đăp mpăn he gĭt jêng. Lah ăn he gĭt bu jăk. Tâm trong 34, 35. Chăn hra jum lah, ngoai ƀă. Nhơ lah tâm phung chroh mâu geh du huê kơt ôh. Mâu lăng kơ lăng geh bi rŏ. Mâu lah geh mưl. Tăp lơi jêng dŭm prăk. Khân păng geh. Kơt lah jêng phung klah Amôn. Lah ueh ma Kôranh Brah. Ri tâm phung chroh mâu geh du huê kơpah, mâm ni, mâm nau i luh păng i mâu geh kơpah. Yor lah luh i nau tâm rnăk nơh. Ri i jêng păng. Ri i geh. Pă nô kăl e tâm rnăk sa hên, mê̆ gâp, jêh ri kônh gâp. Dah gah pa neh. Hên ay mir. Hên dơm pŭm hoi rnăk sa. Oh nô hên lĕ wât lah kan. I yơ hên nê, i kônh hên nê. Lah nê yơ kônh jêh lơ. Hên geh bi dâng lah. Mê̆, mê̆ yơ, bu ur nê mê̆, bu klâu nê yơ. Lah rep lơ nê, jêng bu klâu nê kônh, bu ur nê yơ. Geh đŏng, ƀon he, bu ur nê yơ đŏng, bu klâu nê yơ đŏng. Jêng bu ta rnăk, kônh nê ô bu. Ri he saơ nau i geh kơt nê, he ta pŭm oi ta rnăk sa. I kônh i yơ hên nê khân păng mă kon knŏng ôp rơ thơm. Jêh ri mê̆ bơ̆ hên lah: Nar aơ luh yơ miăn. Luh yơ miăn nar aơ. Gâp lah, oh nô hên lah: Mâu kônh yơ luh he bar hê mô, he luh khân păng âk kơt nơ. Mâu mê̆ bơ̆ gâp lah, mbu tih mê̆ gâp. I mru ngoai gâp ŭch ăn ta rnăk. Nar aơ khân păng mian ŭch khân păng bar hê. Ôi ta klă khân păng geh khân păng jêng. Khân păng đŏng lah kăl. Lah ôh mian ŭch he jao âk aơ bu i luh i bar hê dơm nê, he luh păng bar hê. Kơt ri mâu jêng ôh nau ta rnăk. Aƀaơ mâm bơ̆. He kăl e nơh bơ̆ mê̆ gâp lah kơt ri. Hên ne gâp păng. I wa tâm, i oh hên gâp mê̆ gâp yuh gâp mê̆ gâp. Hên 5 ni 7 ni mâu gĭt ôh. Iăt ma hăn luh ta kônh yơ kơt ri. Hăn luh. Mâu geh nau i kơpah ôh jêh. Iăt ma yach mir păng kơt roi. Yach mir hên kơt roi. Mâu geh nau ta rnăk. Jêh ri rnăk sa yơ gâp păng mâu rŏk kơpah yơ sông sa. Rnăk sa hên mâu rŏk kơpah. Yor ri nar aơ he saơ. Yor lah tâm phung chroh mâu du huê kơpah ôh. Yor lah tâm rnăk sa nê blau ta rnăk. Mâu geh kơpah ôh rnăk sa i kônh i yơ kônh. Rnăk sa he nơh. Kơt ri đŏng nar aơ tâm ngih Brah Ndu he. Tâm he blau ta rnăk. Phung chroh he. He mâu geh kơpah ôh jêng. He kăm Bunong kăl e lah geh lơ kuăch nê. Mlah jêng mlah jun. Kăl e yơh, rơh i bu ranh bơnăp he a. I rơh hên i kon a, mâu blau ôh si. Rơh che rơndi ơn, che châu ơn nê kơ mĭn a. Geh lơ kuăch. Chă kơ rnăk ta ƀon yơh. Kơp 20 rnăk, kơp 20 đŏng nsing kuăch. Sĭt noi. Dah lah che rơndi geh kuăch nê. U rơndi nô che kơ siau ndơp ăp rnăk i 20 rnăk. Mâu lah eng sa tâu lâu jŏ. I Bunong he. I nau ta rnăk. Gâp geh. Lĕ rngôch pă geh nô. U, ăp kơ ngăn a re rơdêh yu ha. Lah pay i bhok tam, i tar, i nsing kuăch nô. Hăn ta rơjay nô. Pă e bre dêh i kônh a. I đa đê nô oh hô jêh leo may nô ngăn. Yor nau ta rnăk i nau geh he. Dăn Kôranh Brah kơl ngih Brah Ndu he i đa đê a. Ndâk njêng nau ta rnăk. Geh ma phung i kônh i wa, i chao ma, geh ma jêng ma play kơt he nô. Lơ he jêh lah khân păng. Ƀă nar aơ mâm bơ̆. Tâm bri mi a. Ƀă kônh he, wa he, oh nô he păng mâu ôh tâm ban kơt he di di. Păng he a pă preh pă di he sa ti he gâp hơi. Lah ôh he kơp, mâm kơt mâu kơt ti gâp a lah di ti ma kơt. Lĕ rngôch mâu. He păng geh knŏng preh knŏng ti. Nar aơ nau gĭt nau